Ko e tau manatu tupetupe he tau koloa he tau pisinisi he motu, ha ko e tau hikihikiaga ke he tau magaaho ka hoko mai ai e vaka toga ke he motu, kua fakakite manatu ke talaga e taha palana mo e fakatutala ke onoono ke he taha matakau kehe foki ke lagomatai ke ta mai e tau koloa ke he motu. Pehē falu a tau manatu kua fakakite ke fakatū taha matakau mai he tau tagata fa ta mai koloa ke he motu, ke kumi taha vaka toga kehe, ka e ua fakatali ke he fakatufono. Ko e falu manatu kua omoi mai he tau matakau i fafo he fakatufono ke fakamafiti ke moua taha vaka toga, kua maeke ke hau he tau magaaho kua fafati ke he motu, ha kua loga e tau magaaho kua kū e tau koloa, mo e nākai hagahaga mitaki ka manako e motu ke fakaohooho e tau tagata fenoga evaeva ke o mai ke he motu, ka e nākai fai koloa, ha kua nākai hoko mai e toga he tau magaaho kua fafati. Ko e vaka toga ne kua fakatoka ke hoko mai ke he motu, kua amanaki ke hoko mai ke he motu ke he aho 20 he mahina nei ha Me.